Akighiu lo shikimthi ani, ishi no Alhou tsa ikholo ipesü no küsajeni shiakeu ye, mithe keu eno mithe mokeu lhokhu, clean and unclean food ishi keu kipla küsajeni shiani. Ucho ye sila, Alhou no kishi pipe pangela ningu tipau kiti la kümtsa küsajeni shiani. Ikemu tipa züu no, Alhou ye ningu kopilo no ghi ashiaji kivi ishi pakhe aghi peni shiani. Eno ashiaji kivi ishi pakhe aghi peni shiani ke. Ningu ye achi pilo no chushove cheni kema. Ningu ye achi pilo no aküzü tupi thabe cheni kema. Ningu ye achi pilo no achuqu chono ningu shiaji shikumto cheni kema. Ningu ye aphimpi jelo shula vena, khamthe themla vena, aküsü kuve keu shichemu kema. Tighengulono, ningu ye chuqu kujo, ajeli alhoksa kümtsü ina pagha chusana ipaqo no ashiaji shipsa chemu kema. Alhou no agho khato ne ningu tsüpe pa keu wala ashiaji pau ye akhoto ke. Tighengulono atoghu Johana khe 1 ajo 2 lano pikeu ghi, ati küzümqo ni ye nongu kümtsü pilo no thoka kümtsü no alauno ashiaji kivi ishi aghi peni shike ishi Jisü lano. Bishopoi ithulu ani. Apulho themi lakhi no pa ye yaghi kulu gari shipikeu khaye shipe. Ike tile manufactured company no pau manual la tsükeu no, no ye gari la teli eno engine qo achi pilo no kili velo shipe, ado aghulo ki tile manufactured la manual no pa tsü shipe. Ikemu apumi hipau no gari khavepusu pa ye khilemu gari jumove. Kughulo kini no teli kili masa, kughulo kila no engine mla masa, ipaqo kümtsü jukutomo vena. Pesü ikhoi ikeu kishi ave shipe. Leno pau gari shipsave, achi pilo no kili move ke, achi pilo no mla move ke, eno pa ye gari pau kubo lepe khivena pe thamla ke pishive shipe. Alhou ye ningu lau alo tsütsüpe pane. Ningu kopilo no ghi, ningu shiaji, kishi no alo nani kena, kujo no alo nani kena, kishi pe thamu no alo nani kena, kishi ashiaji shikumto masa kena, ipaqo kümtsü ningu lau akhuaji alo tsütsüpe pane. Apumi hipau toi, Alhou no ningu zamo, ningu no mtha vaye, achi pilo no jumo vaye, achi pilo no chushomo vaye, apumi hipau no gari shipsave keu toi, ningu kümtsü ningu shiaji shipsave na, ningu ye alo ikho venani, eno ashiaji shikumto keu shivenani ke shipe. Ningu no kümtsü shi tini shiani. Ningu ive kulu akhe 15, ajo 26 la ishi ithulu ani. Ampeu Alhou no Israel mkhopu la ishi pike. Nongu no ino pikeu, eno ino shikakeu kümtsü pa pi aye, nongu phila keu küsümo ighi pemo ishi. Ive kulu akhe 15, ajo 26 la ningu kümtsü shi ithulu ani. Othu ba khe 1, ajo 29 la june shipe aye. Ampeu Alhou no inaghu Eden ghutula chupene no sü tsükeu ye, timi chuqu shi tsükeu ye, ayetsüni, yetsüni tsüghi, asüthi, eno axathi jeli ipaqo kümtsü ayeghi lono ipe keghi pesü, hino timi chuqu shi tsülo shi tsüe shipe Ampeu Alhou tsükeu. Eden ghutula ithulu ani, ashe hekhe kuchu. Titoi keu ye ningu ye Eden ghutula pulopsü la ye. Ithumla ikemu ayetsüni pive keu toi, ipaqo kümtsü chulo ishi ka. Sike tighengulono. Khaghi ghulo kila ye timi ampe kutomo khaje. Methuselah ishi keu ye ampe 969 khaye. Tishi ampe kutomo khaje, ikemu. Ashe kashi azü no ayeghi pau imve kethiu ye. Noha ghulo kila flood shive kethiu ye. Ashe shi, ashe shi, ashe shi na. Timi kughu apu ikholo, ikholo, ikholo ishi ampe chukesü, ikeghive ishi keu ningu Jisü la, tsümshe ithulu ani, ike, ningu Noha no Shem ishi keu ye ampe 600 khape pane, eno itaghi pa tilim ye ampe 239 la ikeghive keu ningu ithulu ani, tishi püzü pa tilim, tilim ye ampe akhe no tsügho tokula ikeghive keu ningu pa keu nichi akhüthu keghive keu ithulu ani, tishi püzü akükau David gholo keu no, timi khami ye ampe photsü kutoli keghive keu, timi cha khüthu keghive keu, timi tsümshe ithulu ani, mithe keu eno mithe mokeu lhokhu ishi pikeu hipau ye, inaghu no Ampeu Alhou no, Noha lono chipe pa tsane, timi kutomo no mono, hipau ye tiye Mosa tsükewe, momu Juda mi Israel mkho tsükeu ke, tighengulono hiye ningu kumo ishi. Chene kemu mithe keu mithe mokeu lhokhu hipau ye inaghu no, azü ayeghi imve keu lono, Noha no pesü ashukala no khalve kila no, Alhou no Noha la ishi ke. No ye mithe keu lhokhu ye, tsini, tsini, tsini pesü ashukala kusülo. Ikemu mithe mokeu lhokhu thakhi ye, kini, kini ki pesü ashukala sülo ishi. Ike hiye Noha ghulo ki, Noha ghulo keu no kethono, ye Mosa ghulo keu no kumoe. Olo no Noha ye, hiye mithe mokeu, hiye mithe keu ishi pi pa, pina ashukala ne, thian kutsa, pano lhokhu tishi kihisipe pane ke, pa ye mithe mokeu lhokhu kuno kono, kino kono, kudoi kono mithe mokeu lhokhu ke, Noha ye, tsümshe, itia, hiye Mosa moe. Tishi püzü, ayeghi la asübo no qo, asini qo, eno axathi jeni qo, kümtsa, ayeghi la asiri keu ke jeo, shipsa kane, shipikeu, mane. Olo na asini qo, achi pilo thui pe move ke, eno axathi no qo, ayeghi la asini shipsa veke, achi pilo pe move ke. Ampeu Alhou no, ashi akhachupen ke aza tsüke. Ikemu Ampeu Alhou no, ashi akhachupen aza tsüke, okila, pa ye chopu chulo, ithulu keu, pochege keu, chupu sine pe, chulo, ishi aza tsüpe pa moe. Ikemu Ampeu Alhou no, aza tsüpe pa keu, lhokhu khamye chulunane, ikemu khamye mithemo, hi alomo, tighamu chukelo ishi pi. Aza tsüpe pa ke, ningu akchopu piu, khao sim lanamo, jose kham lanamo, lakhi kini ishi ningu, juni shiani, Alhou no ishi aza tsüke. Nimu zaki wa khe 14 ajo 6, tipaqo lo june shitaye. Lhokhu apukhum tsü shoba, cheke qol ki chulo shipe Alhou aza tsüpe pane. Kemu lhokhu kiu no kono, akhum tsü shoba mo kena, tipaqo ye chukelo shipe Alhou tsümshe aza tsüpe pane. Ike ningu no, lhokhu mithe keu lakhi kini keche kepie, beri, anye, ashe, amishi, hipaqo ye lhokhu mithe kewe, akhum tsü shoba kewe, tighono chulunane, shikeu, tsümshe, lane kemu, lakhi kini ishi kumsukela, rabbit noqo, aji noqo, aji fu noqo, awoshi noqo, ashukha, hipaqo ye mithe kumo ke, hipaqo ye chukelo ishipe. Ningu no aki ke ya ke, jikha zinla june shipe aye. Awoshi ye apukhumtsü ye shoba ke, ikemu pa ye akhakile moke, tigho lono awoshi ye chukelo, awoshi kithi kumo bukeri bukeri lo shipe. Ike akhakile ishibe akeu ye, nimu no amshi noko, pucho achumza abu putola, panong ye pukule buzü itaghi tipo, ishi pukule na, mnosik thejene ke no kapia, akhakile ishibe ke. Ike tigho lono, awoshi ye apukhumtsü shoba ke mo, akhakile muke. Iye mthemu ke chukelo ishibe. Zimshi. Tulane titoi, akha koghi, akoza bukyo kichilo, kema akoza bukyo thakiye, chukelo ishibe. Ane, aga koghi kumsukela, akha kunoko, aloko, ashkha, hipa koye, mthe koye, teolo, chukelo ishibe. Nimu zimshi. Tulane, atu Corinthian ya ke, zoba, chukelo, le. June shepa ye, Paul me ishtipe, ning phimpi ye Alhou no chineke shipe. Tari chena, kula june shepa ye, no ye olki o mobile, ikemo, ning phimpi ye Ampeu Jisu na khalve kim ke shipe, ke khalve kim shipe, ke ye, Jisu na cross lana, pa khape se Buzü, nimu khaluvepane, nimu khaluvepane. Olone nimu phimpi nimu khapusu kha keu nimu kumuvai, ikemu Ampeu Alhou no ke. Kuno kono Ampeu Alhou chineke, kutsa chineke na tiye aphimpi. Ampeu Alhou titi kono kutsa bela ne shipe. Olono, Alhou ye nimu pa bela ne, pana tsikeu shaji po, pa o buzü, pa tsa buzü, pana shika biye keu lo. Zimshe Alhou shi, pai kere kya ben shi. Zimshe tulane, nimu, Isaiah akhel hot hot, ajo, shirtsi mile ish bijuni, awoshi ena ajifu, mthe kumu, chuche kemi khoye, Ampeu no ambesi pitiven ke tele jene ish. Awoshi kuchumi, ajifu kuchumi, kutau mthe kumu, chukelo ishi papa ke ko chukemi le. Ampeu no amne shi pahaven ke tele jene ish. Ampeu Alhou ye Isaiah tungku puvecheono, awoshi kuchumi ye, amne pitiven ke ishi pi pive buzü, New Testament la ye, ina zgha sha ke ishi pi kilive mla. Alhou ye tishi, bubde kho bibde keve cheke kumwe. Alhou ye ikeche mo ke ulho ke. Olono, Isaiah tungku puvecheono Alhou no, awoshi kuchumi ye mzimshe no, amne pitiven, ena ajifu kuchumi, mthe mo ke kuchumi ye, amne pitiven ishi pi mzimshe, Alhou no, Isaiah tungku puvecheono pipe pane, hiye Alhou tsala akeu ye. Taka Isaiah akeu lo 65, ajo 3 ena 4 la june shepa ye. Awoshi ena chuku kusho mthe mo keu chukeu vecheono, niu ye Ampeu Alhou lo shipsa achene. Ampeu Alhou ye kuno kono awoshi chucheni kena, momo chuku kusho kutau mthe mo keu ajifu no ko chucheni kena, tipa ko jo amla kenu chemo ish. Isaiah lo 65, ajo 3 ena 4 le pishlo. Olono, Alhou no hiye shikele, ishi pikeu ye pa ye aki kane shikele mene. Alhou no hiye chukelo, hiye alo muke ishi pikeu ye. Alo muke alo chuke. Alhou ye aki kikha kela chukele mwa. Pa ye time alo kiu, ni mushaji kita kusha ke aye. Ni mghamuna alo kiu kusha ke aye. Pa ye kushe ke pa na khui bila ke, pa na khalu ke, pa na khalu ke bila, pa ye kushe ke. Alo ane amo chukele ke. Ikema Alhou no chukele ishi na ke pa ye aki kha anke, pa ye kukela aki mja anke, te ono chukele. Alhou no hiye chulo ishi pikeu ye, Alhou no ye ni kimye kuye. Te olono, ni mghamuna alo ke ni mushaji, alo beniana, hiye chulo ishi mene. Olono Alhou ni Israel mbela pikeu te. Ni mna Alhou laye, ni mna Alhou tsalaye. Alhou ye kushe ni mna, ni mna Alhou ye kuya. Kemo, ni mtim kham, ni mkham de ishi pichene. Hiye Old Testament lo ke, hiye Juda mtsikeu ke. Olono New Testament la lo shaka aktiola ye, ipa ko kamtsi shikim theba tsa. Olono ni mo ku kum chulna ishi pichene. Mtemo ke lo kamtsi chulna ke ishi pichene. Ikemo kujono, apirino ko shikim thebe tsike shika. Momo, piten nga kamtsi shikim thebe tsike shika. Kiu kemo shikim theba ishi pichene. New Testament la ye achuko aksho le bimwe. Shikim the ishi piu tipo ye. Nim khamna kuchu es betha bim pesna. Ajo vez vebza. Hiye chuko shikim the ishi pichene. Kemo, cho es aktiola New Testament la. Achuko pa ko shikim theba ke chulo ishi piu bibe ba. Ikemo kdau shikim the kiu ka pesi ke ta bim cheke. Iu video part 2 la da New Testament la ya achuko shikim the kiu tsa bimoe. Ikemo kdau kiu shikim the pe ba tsa kia ishi piu po. Ni mno ki vez vechen, ki veta bim vechen ke New Testament la iu video part akini ulana utagen nong lao. Pititsni en nong lao ksajen ke. Olono, hile hei na hi pilo akiu ye, hiya ayi kumtsa piamoe. Momo hiye kije thakyo tsa piamoe. Momo hiye ampo kutu tatsan na piamoe. Kemo hiye ina Bible verse apcho kuno tsane. Hiye kuchu eslani turkiu kapesi kisa je kilange. Te olono, ina Bible verse tsa ke ko kamtsi phishlo, tishibza Alhou la akirin sheno. Alhou tsa ibo nijlo, tisha yeni kamtsi mwakyo shil nange ishbi. Taga akiniu kisa je na, ni mu chil ni mu kepto, Alhou pila na ve, hichi la ke kamtsi mwakyo shil penke ibi. Iu ke kamtsi la, kisa je la ne, ba bene.